Doa wieren Tieden, wua ekj aus een kjlienet Mejal feeld, ekj haud een Deel Lausten to droagen. Ekj weet noch, daut ekj feeld, daut ekj wull sest wäa sennen. Un ekj feeld mie nich okay äwa wäa ekj wia. Lauren wia 3 Joa oolt, aus äare Elren, waut beid alkoholisch wieren, sikj scheiden. Daut mieeschte von äare Kjintheit haud see Angst fa äare Mame äa doll woaren. Ekj wist nich, aus see wudd doll woaren. Ekj wist nich, aus see wudd trurich ooda schaftich sennen. Un see wudd sea doll woaren äwa eene kjliene Sach. Un ekj feeld mie soo, aus wan ekj waut orrajcht deed. Ekj funk mie aun orrajcht to feelen äwa wäa ekj wia un orrajcht aun mienen Jeist. See haud eene noe Jemeenschoft met äare Grootmame, oba aus see noch mau bloos 10 Joa oolt wia, storf äare Grootmame. Daut Aunjenomensennen, waut see eemol haud, wort met Jefeelen von Eensamkjeit un Depression jefelt. Ekj wull mie nich opmoaken, om dee Sort von Trurichkjeit to erläwen un miene Grootmame veloaren to haben, wua wie met toop läwden, aus ekj jinja wia, waut haud eene groote Roll en mien Läwen jespält. Ekj wist nich, woo ekj doamet omgonen sull. Lauren lieed äare Jefeelen to unjadrekjen un vesocht, een Selfstwieet to finjen, derch waut see sikj väajenomen haud. Aus eene Jugendliche wull ekj mank paussen, ekj wull aunjenomen sennen, ekj feeld soo wieetloos un soo trurich. Un soo ekj wudd mie sea aunstrenjen biem Studieren. Ekj wudd Sport doonen, wiels ekj docht, mien Wieet wia aun Dinja, waut ekj deed. Lauren äare Elren hielden opp met drinkjen, oba Lauren kjamft noch emma met Depression. Aus see vesocht, een Senn fa äa Läwen to finjen, jeroot see en Vehältnissen enn met Junges, besonda met soone met äare ieejne Trubbels. Wan ekj en een Vehältnis met wäm wia, vesocht ekj dee emma to halpen met äare Trubbels. Aus see ella wia, brocht eene Trennunk met een Vehältnis äa bloos deepa en Depression. Ekj weet noch, ekj feeld waut ladjet, soo aus wan waut fält. Un ekj wull daut ladje Loch fellen. Ekj feeld wieetloos. Ekj feeld soo aus mien Wieet wia bloos soo aus Drakj. Un ekj vesocht mie selfst doot to moaken. Ekj neem meist eene gaunze Buddel Pellen enn. Lauren wort bosich nom Hospital jebrocht, wua see sikj vehilt. Aus see äwaläft haud, entscheed Lauren, wäa to sennen, waut aundre holp, waut uk met soont kjamften. Aus see de School derch wia, holp see Menschen met äare Trubbels. See jlikjt daut, wan Menschen bie äa no Help kjeemen, oba see haud noch äare ieejne Trubbels. Een dunkla Deel fa mie, ooda woo Depression loten wudd, wia, wan ekj buten saut un de Sonn schien un ekj unja eenen Boom saut un de Boom de Sonnenschien aufheelt. Ekj kunn daut nich seenen un ekj kunn daut nich feelen. Daut feeld sikj bloos dunkel. Bie de Oabeit vesocht Lauren äare Depression to vestäakjen, oba een Metoabeida, Brian, een Christ, sach, daut doa waut orrajcht wia, un räd äa aun. Hee räd von Jesus siene Leew. Un ekj feeld nich eemol, daut hee mie veuadeelt ooda mie beschämt. Un daut, waut hee räd, hieed ekj bloos Hopninj. Un daut es, waut ekj bruck. Brian funk aun, äa von de Hopninj to vetalen, waut see aun Jesus kunn haben. Een Dach, aus see toop reisden wäajen Oabeit, fruach Brian äa, aus see wudd wellen Gott äare Trubbels jäwen. Hee fruach, aus ekj mien Läwen no Jesus jäwen wull. Un ekj wia soo vebroaken von bennen. Un ekj wull daut soo jieren jefelt haben. Ekj wist, daut ekj bruck irjentwaut mea. Un ekj wist, daut dit wia de Auntwuat. Soo, wie hielden stell bie een Plauz, bie een Parkplauz. Un doa wia daut Sign, waut doa säd: De rajchte Wajch. Un hee bäd fa mie, un ekj bäd un fruach Jesus, en mien Läwen un en mien Hoat nenn to komen. Un von dän Moment wia aules aundasch. Lauren sajcht, derch Bäden un Bibel läsen erkjand see entlich äa Selfstwieet. Vondoag see ekj mie selfst aus Gott sien Kjint. Ekj see mie selfst aus utjewält. Ekj see mie selfst aus friejekoft. Ekj see mie selfst aus vejäft. Ekj see mie selfst aus rein. Ekj see mie selfst de Wajch, aus Gott mie sitt. Lauren sajcht, daut äare Veheelunk brukt ne Tiet. Met Help von aundre Christen un Unjastettunk von Frind halpt äa en äa Kaumf met Depression, oba see wudd daut nich han kunt äwakomen onen Gott. Waut mie sea veendat, wia Christus aus mienen Erlöser aunnämen. Un daut es nuscht, waut jeit met daut to vejlikjen. Vondoag nant Lauren dän Metoabeida, waut äa no Christus lieed, äa Maun, un see un Brian räakjnen opp äa ieeschtet Kjint. See haft een goodet Vehältnis met beid Elren un äare Mame es nu uk Christin. Läwen met Gott es een Fräd, waut ekj nich erkjläaren kaun. Un daut meent nich, daut ekj nich mea Doag hab, wua ekj mie truarich feel, wäajen ekj hab. De Unjascheet vondoag es, ekj weet, wäa ekj en Christus sie. Ekj weet, wua ekj hango, un ekj weet, wäm sien Kjint ekj sie. Un nuscht kaun daut wajchnämen von mie. Soo, ekj bruck nich mea auleen stonen. Ekj feel mie nich auleen, wäajen ekj sie nich auleen. Du kaust daut selwje finjen, waut Lauren funk. Veleicht es diene Jeschicht soo aus Lauren äare. Veleicht best du met een Voda oppjewossen, waut doa emma drinkjen deed, ooda beid Elren. Bie Lauren wia daut soo, daut äare beid Elren wieren alkoholisch. Soo, waut passieet, wan een Kjint met soon oppwosst? Dee kjrieen nich de bedinjungslose Leew von de Elren. Un daut feelt sikj emma soo, daut fält waut. Feelt sikj soo, ekj vemisst waut. Wie brucken aula de bedinjungslose Leew. Daut Aunjenomen sennen, daut sajcht ons waut, daut ekj sie waut wieet, ekj sie jeleeft, un wie haben aula een Velangen no daut. Un wan wie daut nich kjrieen, dan vesieekj wie daut to fixen. Bie Lauren wia daut soo, ekj wull Vehältnissen haben met Junges, ekj wull Junges daten, un ekj wull soone Junges daten, waut de Trubbels haben, un dan wull ekj dee vesieekjen to fixen. Soo daut ekj wull kjrieen, waut ekj emma hab wullt. De bedinjungslose Leew. Lauren kunn selfst nich utfinjen, wuarom doo ekj dit? Wuarom sie ekj jedwungen, dit to doonen? Waut vesieekj ekj to doonen? See vesocht, äa Kjint to fixen. See vesocht, äa Hoat to fixen. See vesocht, waut to fixen, waut wie nich kjennen. Oba hia es eene goode Norecht. Jesus kaun daut fixen. Wan dee en dien Hoat nenkjemt, un du vestonen kaust, woo sea hee die leeft, un du de goode Norecht hieescht, daut hee de 99 trigjleit, toom no die sieekjen, daut du fa am soo sea wichtich best, daut hee reed wia, dän Himmel to veloten. Aules to veloten, wäajen du veloaren wieescht un dän siene Help bruckst. Un hee leeft die soo sea, daut hee wellich es, die aules to vejäwen, aules to heelen, bloos soo daut du kaust bie am sennen fa aule Eewichkjeit. Daut es eene goode Norecht. De Gott, waut die muak, dee haft die fa dise besondre Jemeenschoft jemoakt, wua Jesus nich bloos sajcht, ekj leew die, oba wua du werkjlich jeleeft woascht. Lauren funk daut, un aun Gott funk see eene Aununk. Nu es doa nuscht mea to vedaumen aun dee, waut en Christus Jesus sent. Jesus es jekomen, toom Sinda raden. Jesus neem aule Sinden wajch. Un dan säd Lauren, ekj sie rein. Es daut nich wundavoll? Ekj bruck nich en Schult läwen, ekj bruck nich en Schaund läwen, ekj bruck nich aufjewäsen woaren. Ekj kaun aunjenomen sennen, ekj kaun jeleeft sennen. Wäa wudd daut nich wellen? Du kaust daut haben un du kaust daut krakjt nu haben. Daut es een sea leichtet Jebäd. Jesus, wan du wellich best, wan du werkjlich wäajen mie jekomen best, kaust du mien Messias sennen, kaust du mien Rada sennen, kaust du die mie openboaren. Wan du daut met dien gaunzet Hoat bätst, daut es, waut de Bibel sajcht, wan du woascht no mie sieekjen, dan woascht du mie finjen. Wan du woascht no mie sieekjen met dien gaunzet Hoat, dan woascht du mie finjen. Lauren äa Hoat wia wee jedonen. See brukt daut Aunjenomen sennen. Oba see dreid sikj no väl aundre Dinja ieescht aus no Gott. Oba aus see sikj no Gott dreid, funk see am. Du kaust daut doonen. Sieekj un du woascht finjen. Sieekj met dien gaunzet Hoat.